Kan siamtu Lalpa kan Pathian nih laikulh ah mi siam tla rangah tikleri zeizawng a ruat mi tla dar chun tukum 2019 January thawk hen thla 12-nâk December kan tleng. Chumi nûnah hi thla 12 sung hin zarh ni kha vei 50 leh vei 2 um. Ani hin chun ni 365 kan ting. Leap year kum chun ni 366 um le tukum chun 65 kan ting. Hi mi zân gam tiang hen Lalpa zeizawng tikhotu nih chun kan nungnâk tak lo tak tla a vêng hen tirkawi hen kawhmi tla nih ṭul leh herhnâk zawng ah rian kan ṭuannâk tla lakah chun hawng kan ṭangpi, amah kan ruai ruangah tuzân lei tik mudung chem zân ah hin tik rokual tak Lalpa nih kan tingtir le ruang chun masa phawt hen kan siamtu kan chung ruatnâk neitu Lalpa kan Pathian min chu fâk tak hen sawr hen um seh. Amen. Tuzân lei kan sal hin tik mudung chem kum a ralnâk zân ah Pathian thâwngthâng ṭha sim ko bâk ding hen taksa chaklonâk tam tak lakah Lalpa nih chaknâk kan pêk hen tuzân lei hun rokual tak tingtir um ruang chun Lalpa Pathian sinah leh kawhmi tla sinah chun lâwmthu kan sim. Hi nûnah chun tuzân lei hi vial minung kan tling la maw ti hen thinlung ah zeitin maw damnâk nei liauah ka dang mi ngâk hen, ka lung um mi ngâk hen tam deuh nan mêl tla kan muh na ruang chun nan ektê sinah Lalpa rianṭuan lakah nan tha a nuam si ti lang ruang chun lâwmthu kan thum rawh na si. Kan program conductor nih puang rawh hâwi hen chun tuzân lei kan thupi rang ah chun hun ṭha chawnh kîr nawlh rawh ti kha a um si. Kan dung lei hun zarhkâr khat leng lo Christmas kan hawng mang vima mi lakah zân siar hen zarh kan hawng nâk sûn ah kan urhnâk tla lakah chun Pathian thuchah ngâi vima hen kan um le ka dekte hen a ngâitu leh â ting mi tla nih chun tuzân lei tiang hen nan thinlung ah nan thlarau nih a nungpi ko ding hen ka lung um. Khawmsele chu Christmas lakah kan din kan ei ding mi kan pawi tuah tla chaw khat kan thah bâk mi tla lawm chu kan ei le zei dek um rawh. Kan vâukalnâk in ah kan lawn hek la rawh. Leirang ah taksa thil si tlau in a vei mi tak si. Khawmsele chu kan ngâi mi, kan na lût mi, kan thinlung ah hawng tleng mi Pathian thuchah lawm chu tuzân lei tiang hen kan ektê thinlung ah a nung hum za ding hen ka lung um. Chu hâwi bang chun tuzân lei hun mudung chem lakah Pathian thu tawite kan ngâi ding mi lakah chun hun ṭha kan chawnh kîr nawlh ding mi ti thupi thu na ngâuh hen thupi dang a fate pali panga hawng um mi chu zeizei kan ti chun Lalpa ta kan si. Panihnâk ah kan san tawi chia mi ti kha si. Pathumnâk ah chun Pathian mâika mi kip kan thilti sim ding. Palinâk ah chun Pathian nih thilti a singsiah ver, a record ver. Panga nawhnâk ah chun Pathian nih thilti tla lâi a rêl awk. A mi panga thu na ngâuh hen tuzân lei Pathian thu kan ngâi awk chu. Pathian thu kan ektê nih kan theih ding ngâi lai, kan rêl lai. Rom mi tla sinah kan pu Paul thu kua tluan 14 chang 7 thawk hen kan rêl lai. Rom tluan 14 chang 7. Âu khawm mah rangah nung kan si lo. Âu khawm mah rangah thi kan si ber lo. Kan nung chun Lalpa rangah kan nung le kan thi khawm Lalpa rangah kan thi si. Churuangah kan nung khawm ah, kan thi khawm ah Lalpa ta kan si. Krist thihnâk leh A hawng nung nawlhnâk san chu minung leh mithi Lalpa a si khonâk ti asi. Sikhawmsele, nangnih zeitin na unau na sâwisiat? Asi chun nangnih zeitin zia na unau na zauh nawm? Pathian lâirêlnâk tawlhfah mâika kan ektê hen kan dîr awk asi. Pathian Lasuithu nih, Lalpa nih chun Pathian nung ka si ruangah mikip ka mâika ah an kûn lai le leikip khawm nih Pathian ka si zia a phuang lai, ti hen a sim hâwi khan, chun kan ektê hen Pathian sinah mah thâwngthâng kan sim chiau ding asi, ti hi Lalpa nih thenhlim kan ektê rangah mal kan sâwm piak seh. Bible châng khenkhat thlengtu tla nih kan tarlang piak le, tu ah kan rêl mi lakah khan a kan tling tawp ual hen a lang ruang chun kan rin ka la. Kan dunglei hun a kal liam mi chawmchê chawmchê ding ka duh tek mi chu Jisu taksa â changnâk. Pathian thu simtu tam tak tla nih Pathian taksa, kanmah taksa hâwi â chang mi nun lem chun thil che laikulh a um lo ti. Kulak nun chun sâp mi chun most wonderful ti. Thil che lakah chun a che chem mi hen an tak che. Nara na ti che hen chun. Vân Lalpa Pathian bangpi ah um mi Lalpa Jisu Krist chu vân ah chawnglawmhtu leh sawrtu tla dawng lo sûn zân hen chawnglawmh mi chu vân mun rokual zânfah ram ah a um zia mi chu a rokualnâk zawng chu mi puan li khâwi li tlek leh tak rau tê hi tual hin hawng tleng ti kan theih. Mari pasung ah a sêm kan dunglei sermon lakah kan ngâi le kan sim hep rawh. Zeirang me minung ah chang ding hep eo ding ti chun kan theih fiang khonâk ding hen Adam pa Abel nih chun mâichâm lakah bâwlnâk, Dawrâpa kum khat mi, tlawk met mi, thim sual pawp lo mi kha thah le Lalpa sawm ti kan theih. Lalpa sawmnâk rim nih khan Lalpa Pathian chu a lawmhtir ti kan theih. Chumi nûnah chun Israel fa tla Aigupta thawk hen an suak awt zân ah Mosi sinah Lalpa nih a chah mi chu Israel fa tla in vial val chu an kawtka biang ah, tangthâng hen veikhat, dungthlêr hen veikhat, cross lem hâwi tê hen a lang ko ding hen nan tâh ding asi. Chu lakah chun Dawrâpa kum khat mi, sâwinâk um lo mi, a châwk dâ lo mi, a khêng bai lo mi, tawk met mi tê kha an bang ding asi. Chu tla nih chun hi kan Lalpa Jisu Krist taksa â changnâk Bethlehem thawk hen target thiltum dawnghnâk chu zei ah Calvary Cross si ti kan theih lai. Ruang chun Israel fa tla nih chun an kawtka biang kal kan khut an bang zân ah an lang tê ding rawh. Ruang chun Lalpa Jisu Krist chu thisen nei bâk ding, kanmah hâwi taksa khawm nei bâk ding. Kha tikah sual ngaihdam khonâk ding hen bâwlnâk nun thenhlim â tling ko asi ti kha kan theih lai. Thisen lo hen rêng chun minung sualnâk hi ngaihdam khonâk um lo. Ruang chun khawsêm hawng suak mi chu suak leh suak ko, lal thar chibai kan bûk lai, thawrnâk lâtla lakah zei vial kan sak lai. Ruang chun Lalpa Jisu Krist taksa â changnâk chu laikulh pumpi tlannâk leh kan sual kan âtnâk kan tlinglonâk zawng a kuang ti tlen hen thiang rit hen ngaihdam kan um khonâk ding hen chun thisen, Dawrâpa thisen ni man ah Lalpa Pathian rangah a lawmhtir chun a Fapa a neih leh mi, a zauh zûn mi thisen chang chun a sung hen a rokual tuk trai, â thenhlim tuk trai ruang chun kha ni chang chun laikulh pumpi tlannâk rianṭuan chu Calvary Cross kan dawngh ding kan hi Bethlehem ah taksa a chang ding herh si ti kha kan theih lo lah theih nak kan si le. Timi nûnah chun Lalpa ta kan si. Masa rawng lawmbu ral kan rel. Kan nung khawm Lalpa ta kan si. Kan thi khawm Lalpa ta kan si. Jisu Krist a thi leh thawknawlh mi hâwi hen chun kannih khawm thawknawlh nâk ding mi tingvo ṭha kan ting bâk si ti kha a masa phawt hen kan theih. Timi kan theih lo chun kei chu Lalpa ta ka si lo, a ti tu khawm kha kan um lai. Lalpa Pathian nih chun laikulh a siam tir liauah ni nga kar chu laikulh thil tual, van leh a sung a thil um zeizawng tla kha siam leh a lim hep a zauh leh Lalpa khawm a lâwm tho bâk ti kan hmuh. Khawmsele chu khazawng tla nih khan amah sawt leh biaktu, chawnglawmhtu khat khawm lo. Tual van khawm nih an chawnglawmh lo, ran tla khawm nih chawnglawmh lo, zu va khawm nih, tisum riat mi nga tla zawng khawm nih Lalpa lawmhtir ding hen chawnglawmhtu khat khawm an lo. Rangah a nung mi thlarau leiliau khawm ah tlau lo ding mi kannih nih tuah kan ting mi kha kan nung tla lakah pêk kan um lo. Ruang tak chun minung amah bangpi hen a siam nûnah amah hen kawmh hâwi Eden dum ah tang chau ti ka ti thei. Khawmsele chu minung amah bangpi hen a siam mi lam chu thil dang Lalpa nih a siam mi a tam leng luang sim châwk lo rêng ngai. Kha tla zawng a siam mi chu a awka hen hawng um seh, hawng si seh a ti mi vima kha an si. Khawmsele minung tei kanmah bangpi hen kan siam lai ti mi lam chu awka khawm a siam lo, tual mi vawlei lâk le a lem a siam le, chu lak chun nungnâk thaw a hawng khumh chun kha vawlei a siam mi chu hawng nung dang chun Adam hawng si rawh. Adam khawm kha amah lâwng ko chun sawn hâwi nei bâk ko lo. Lalpa Pathian chu tlai ni lem ah a zei a chan a kal ka chau a chuang. Amah umpitu rangah Evi kan tuah siam piak ti kan theih asi. Ruang chun masa kan rel kan theih var hâwi hen minung kan si mi tla hi kanmah leh kanmah âu kan siam kan tak. Lalpa kutsuak tak kan si ti kha âu zawng nih kan theih lai. Ruang chun kan nung khawm chun Lalpa ta kan si. Kan thi blik leh Lalpa ta kan si. Rangah Lalpa Jisu Krist chu minung leh mithi ta Pathian a sinâk kha kan theih khonâk ding. Kan dam khawm ah Lalpa ta, kan thi khawm ah Lalpa ta. Ruang chun kan pu Paul nih hawng ti. Lasui puan lakah mah ta kan si lo, kan ti. Mah ta kan si lo rawh, mah ta kan si lo rawh. Man hen châwk kan si rawh, kan ti. Man mi chu ngun leh tangka hen man kan man si lo. Masa kan sim rawh hâwi bang chun man hawng kan man mi chu Lalpa Jisu Krist thisen a sungzia leh a rautualzia khami hen hawng kan man rawh ruangah chun kanmah ta kan ti kho lo rawh. Pathian ta kan si ti kan theih lai. Ruang chun bâwlnâk ruang leh thianhlim leh ram tling kan si khonâk ding hen Pathian khuaruatnâk chu tlingtir kan um rawh ruang chun kan taksa hen Pathian kan chawnglawmh ding kan dik ti kan theih lai. Hnihnâk ah chun kan san tâwi. Minung san nih tâwi tak mi um, tuah ka thi mi kan um, tual leng rual liauah, nungâk tlangvâl liauah, inn lo tuah dak nâk liauah, tar khâu liauah kan thih hun chu a bang lo. Zei khawm si khawmsele chu, chu hâwi hen thihnâk tla kha hawng um mi kha kanmah chu thi lo rih hen nungnâk ting ko hen kan um bik khawmsele, kan san tâwizia tla hi kan theihthiam lo chun mi ruak kan muh chun zân khat ni ko chun, khat ni sa ko chun, Nung a dam le, a din ei le, a tuang khai le, hawlh a ding tho le, Lalpa thar le thawng hawng a bang mi. Tu chun minung si lo, mithi si ka rawh, ti kha kan muh. Ruang chun minung san chu a tâwi, minung san a hawng kal dan chu tahchunhtu hawng sim pek le. Nunau nih thiam nan tah, thiam nan tah chun thiam phei pung nan khawh mi kha, keh lei nan khawh chun chik lei a suak. Vawrh lei nan khawh chun keh lei tang ah chik nan khawh. Ram dang chu nan khawh mi kha a din lo. Hâwi chun minung san tla chu a kal in a kal vima ko. Tusun chun muh mi hi thai chun an muh lo. Kan liam lo. Chu mi nung la thli phiar leng mi tla kha, hawng khi ma lo, leng, leng tak. Chu mi nung nih chun, Daidul, daidul khawm, thing daidul tangah, dul duk hi, tau nuam tho, khuadaihnâk a rem a, sa ti kan tau. Chawl kha chun kal vima le, mi nih kan sak nawlh. Hei, kuan kan minung nungnâk hi chu tik sawt lo kal te, lai kul ah kan Pathian thu nih kan sim mi hâwi hen khual tlawng kan hawng mi tau si. Kan hung tling chun âu zawng kan khual tlawng lai. A dih rawh chun, Lalpa sin. Kan nung kal khawm Lalpa ta kan si. Kan thi khawm ah Lalpa ta kan si khonâk ding hen, kan thi rawh chun Lalpa sinah kan kal rawh ti kha, âu zawng nih lungumnâk kan nei. Mi nunah a pathumnâk lakah chun Lalpa mâika kan thilti tla zong phuang ding, sim ding, Rom 14:12 thawk hen kan rel chun, kan rel mi lakah kan tam ual kan rel le kan ngâi kan theih rawh. Ruang chun Lalpa nih minung hawng kan siam mi hi Adam nâr kua lakah nungnâk thaw hawng khumhpiak mi kha, tusun ah nang khawm kei khawm mi nungnâk thaw kha thlarau kha kan ti ko. Thlarau chu zei liau khawm ah tlau vei ding mi si lo. Nung kungkung ding mi si. A nung mi lam khan zât nih hen kan khen kho. A nung mi khat chu zungzâl nungnâk kal ding lam ah a nung. Nungnâk khat chu zungzâl thihnâk, zungzâl rêtnâk, thih nihnâk lakah kal ding hen nung nungnâk khan kha thlarau ding ma. Chu ruang chun a khen kha. Tu zân lei hin vial biak in khat zat kan um mi tla hi, a zei mi thlarau nungnâk kan ting? Zungzâl nungnâk thlarau tingtu kan si chun, kan ek te kan thaw suak lai. Khawmsele chu zong minung lakah, minung khat te tal, thihnâk mun ah, thlarau sual umnâk mun ah, lunglo tla umnâk lei ah kaltu kan um sual si chun, chu chu zângfak ngâi mi minung kan si lai ti kha kan theih mat lai. Pathian mâika thilti phuang ding. Kannih thilti phuang ding chu vân boruak ah, Paradis ah kan phuang lai, ti kan Bible nih kan sim. Ruang chun lungtu thlarau mi tla le, Lalpa hawng kal tiang hen nung dam hen um ko rih mi tla chu, danglam ti hen kan si tik chun, vân leikâng ah boruak ah, Lalpa hawng chu a vân mun rokual thawk hen an tlum bâk lai, boruak ah chun thak kan tawng. Kha mun ah khan zeizat kan um awt? Kum 7 kan mang lai ti kan Bible nih. Chu lung kar lakah khan, lung ma lung lo ma, ruangsuah tling ma tling lo ma, kha chek chanâk lam tikah um awt lo rawh. Nang ruangsuahpa tla chu vân boruak ah Lalpa hen tawng ding hen kal rawh. Kha hun liau ah kal lo mi tla chu, thlan lakah phum hen um mi, vui liam hen um mi tla kha, an thlarau tak a lo. Thlan lakah um lai. Ruangsuah tling mi tla, lungtu rep, lungtu dik tla lo chu an thawk var lai. An thawk lai le nung le dam um mi kan ek te hen rual tuk hen kanmah mâi tiah a thi sa mi tla an kal lai. Kannih an dung lei tiah hen kal ding mi kan si. Ruang chun tikah chun kum 7 kum kan mang lai le kha lakah program um ding chu zeizei? Barapha nupi neihnâk hun. Barapha nupi neihnâk hun ti mi chu Lalpa Jisu koh mi chu Barapha le amau tahkhenhnâk kan mang kum zah bang chun tusun ni tiang hen umnâk an um chun Lalpa Jisu Krist pasal an tahchun, a nupi lam chun amau an tahchun. Hâwi an chun khi vâna kum 7 an kar lakah, kum khatnâk ma, kum nihnâk ma, kum thumnâk ma, kum kan ma lam chu tiang kan theih lo. Khawmsele chu kha kum 7 kar lak chun mang ngelchel ding. Ruang chun tikah a lim chun zei kan ti lai rawh? Lawmman khen ding. Tual ah kan um kar ah, Lalpa rangah semsem ngai tak hen rianṭuantu zawngkhat nih chun lawmman kha dawk awt lo. Lalpa Jisu ngelchel nih Phuang bu lakah, “Ngai nih u, ka hawng kal tuan awt hi. Mi âuzawng nih an thilti le an rianṭuan hâwi hen pêk na ding hen ka lawmman ka hawng put awt. Kei Alpha le Omega ka si, a bul le a dâwng ka si,” ti hen fiang tak hen Phuang bu kan simpêk lo chun lawmman chu khi vân boruak ah kannih lungtu ruangsuahpa tla chu kan ting awt ding rawh ti kha kan theih lai. Ruang chun Lalpa mâika tikah hawlhnâk ah thu sim ding maw, 6 billion thu nih mâi muh ding maw, Lalpa Pathian lal nak hek chun a zei hawlh rih hen kan hawlh awt kan theih lo. Kan Bible khawm chu kan muh lem lo. Khawmsele chu Pentecost ni a Peter nih thu tâwmtê a hawng sim liauah a teltu tla chu ram tam tak, hawlh tam tak mang mi tla an si. Khawmsele chu anmah tlâwng sung hawlh hâwi hen an theih thâu var. Ruang chun kannih Lalpa mâika tak ah kan hawng hâzir tik chun, kan hawng present tik chang chun, hi hi kan pu Peter hawlh kha, Hebrai hawlh hen ma sim, Juda hawlh hen ma sim, kha hawlh kha mah nih chun an theih kho ti chun Lalpa mâi kha kan zuak sim ding mi tla kan hawng sim bâk tik chun kha ngâk hen theih awlzâng mi kho kha Lalpa nih kan sim kho. Ruang chun kha mun ah kan hawng phat tikah kan dîr tik ah chun zerhnâk, lâunâk, thirnâk an nei a lo rawh. Rangah Lalpa Pathian rokual tirnâk ding hen khami hun chun lungtu ruangsuahpa tla chu kan a lang awt chau mi hâwi hen si. Chumi chun Lalpa Thlarau nih thu le herh mi zawng chu hawng kan sîntir lai. Chun a palinâk ah chun Pathian kan thilti sîng si awt. Malaki tluan 3 chân 16 thawk kan chân 18 kan rel chun chu a kan hmuh. Ruang chun Lalpa ṭihtu le zahtu tla thilti chu an thilti rinnâk bu ah rin bâk si. Lalpa Pathian nih hi rinnâk sui bu hi tam tak nei, bu riat bu a rin mei. Chu lakah chun hin ah thil ṭha titu tla rinnâk bu lakah chun rin mi zawng tla chu Pathian mâi kha kan thar bâk tikah chun nei rawh. Kan thilti hâwi hin mah hen Lalpa Jisu khawm nih chun kan pêk na ding ka lawmman chu ka hawng put awt. Kan ngelchel ka lawmman chu hawng put lai. Khawmsele unau duh tak tla, nu le pa duh kai tak tla, midang lawmman an tang hawh mah liauah lawm bu hen miu âu hen um liau maw, kannih chu lawmman kannih min veng hi lawmman khenhnâk bu lakah register lakah kan min um chek lo chun kan lei ah ningzak mualpho buan kual chen te hen kan mit khawm meng ngam lo hen kan um sual lai ti ka ṭih nung kai. Ruang chu kan dam kan ni khua hi Lalpa rangah chun rian chu kan ṭuan tak ding si, kan ṭuan ngelchel ding si ti kha a ko kan theih lai. Khuambu lakah simi chu nungnâk bu, Barapha nungnâk bu, lawmman khenhnâk bu, misual le mirep tla rinnâk bu. Zawng tla kha an hawng pharh tik ah chun, khat ni zan ah, bang nak le, inn ah min an lam tikah ka um lai ma, ka um lai ma, tin la ka sak, ka sak nuam pawl. Dawngh ah chun, hin ah min an lam tikah ka um lai rawh, tihin kan sakmi nih kan dik tik khun. Ruang chun min lam liau ah um lomi chu hin ah Sunday school ah kan bial ummi chu an thai prit kan hmuh. Chu hâwi bang chun khat zawng min rinnâk bu lakah maw kannih nun kha a tel sek lo si chun mi vanduai tak kan si lai. Tak ka rau hen. Tusun ah, tuzan lei ah, hi mun ah, mi puan ruk aih lo hen, nu khawm, pa khawm, nungak khawm, tlangval khawm, ngakchia men chun, zoh ma ah, kan mi puan tla lik tel hen, mi lai ah, a khawm kan tau ma ma. Khuatik chan chun, tu ah chun, tu ah, kan lit le kan tau, kan dîr chu, kan suak chun, i mi nih puan kan um lai, kan rak ti lai. Khuatik chun, voi khat, mi puan a nei lo rawh si chun, lawmman a tawng lo rawh si chun, a dawk rawh si chun, kum le za hen a dawk khawh mi rawh. Pumbu lak ber chun a ṭial ti. Mi rep lo chu, mi nawmtam chu nawmtam thup hen um ko seh. Mi rep chu, mi thenhlim chu rep tak bu hen um bak ko seh. Ruang ah ṭhen khawh rawh. Tuzan lei ah nang zei min na duh tian a daih si le si. Nawmtam le thenhlim lomi lak ah chun um ding a khawm kan min rin ding kan duh lai. Thenhlim mi a rep mi lak ah um chio ding kan duh lai. Hâwi ding si chun tuzan lei tawk hen thenhlim le rep le dik hen mi kip khawh an ding he ti kha kan theih lai. Chun a hawng kal nawk tikah lairelpitu kan si. Tawngte kan si lai. Hi rapture hun ah van boruak ah kan tawngnâk lak chun Lalpa nih a lawmman ṭhen ding lairelnâk a si. Thai kip chun second coming in Teresa nih a hawng kal vei nihnâk taktak chu hi a hawng ṭum lai le. Tual tleng dak, Olive tlang tleng dak a ṭum lai. Olive tlang kherkher zarangah van lei ah kai liau kha maw, Olive tlang kha kai ti kan theih. Kannih khawm chu van boruak um bu hen lawmman ting rawh mi tla zawng chu Lalpa Jisu rual hen tual ah Olive tlang tleng tak kha kan um tik chun, Laltoṭha var mâi kha lairelnâk kan ti kha mah, kannih chu mah lairelpitu kan si lai rawh. Joseph a nupi Asenath, Jentail miphun si, mah chu Hebrai mi si, Joseph chu Jakob fa kha. Zarangah kan Jentail nunau um ti kan ti. Lairelpitu ding hen Lalpa nih kan duh mah. Churuang chun kha lairelpitu lakah kan tel kho ding chun Juda mi lawng si lo, Jentail mi tla khawm kan tel asi ti kha fiang tak in lang. Churuang chun tuzan lei kan tê nih kan theih ding in herh chemmi chu kan dunglei hun ṭha kan sak lio ah, kan vak lio ah, hun ṭha an lio ah, Lalpa nih zei vial semsem ah in rian kan ṭuan. Nanmah chio nan chu chu nan theih ko lai. Tukum kum li January thawk tuzan lei kum dawngh tiang nan tleng tak, ni 365 lakah zei vial Lalpa ti le ram kan ah semsem ah in rian kan ṭuan ba, zeizei lakah ka ṭuan ta, kanmah chio kan theih hep lai. Churuang chu tingvo ṭha kan nei ding hen, Lalpa ram rian zong ah kan ṭuan khun zau ding hen, tuzan lei hi mawngtaw te kan sim i, Lalpa nih kan tê rang ṭha ding ngai kan pek seh. Amen. Chim taw te, Lalpa kong ah kan hen, General Secretary, Pu Lung Thang, ka sawm. Malsâwmnâk a rokual zia, tukum 2009 kum January thla thawk hen, tuzân lei December ni 31 zân tiang, kan taksa Lalpa damnâk lâ, sêlnâk lâ kan tlung mi tla nih chun, tuzân lei hin mâichâm ah hin, zân dawngh chem ah pumh kho hen nan kan siam ruang kan lawm, na sin lâwm thu chim asi. Amen. Pa Pathian, tuzân leikâng ah hin kan zân dawngh chem ah Reverend Kap Khup nih chun hi tuzân leikâng ah thu rokual tak hawng kan chah kan sim le. Tuzân leikâng thu ngâitu tla nih chun Pa Pathian, na thu hi a sûngzia ni leh thla leh kum tla hi tlai kho hawng si lo rawh. Hi mi karlak ah hin Lalpa rian dawngsung kip, mimal kip nih kanmah dîrhmun tawk chio hen ṭuan ding a herh zia tla rokual tak kan hawng ngâi. Tuzân leikâng Lalpa, minung asi, a simsualnâk lâ tam tak a um lai. Hi chun kan ektê rang Lalpa nan bawmal kan sâwmpiak ding zing kha kan cham asi. Amen. Pa Pathian, hi Reverend Kap Khup hi kum upa tak asi rawh. Tu hun tiang rian Lalpa na rian a ṭuan hen, na rawng a bâwl kho mi ruang khawm hen Lalpa na sin lâwm thu chim asi. Amen. Hi nu thâi khawm Lalpa, amah lak ah hin chaknâk lâ hawng pêk hen, hi hâwi hen mâilei kum ah kan kawh mi, kan lo kal sung ah Lalpa, rawngbâwlnâk lâ nei kho bîk mah ding ah thla kan cham pêk asi. Amen. Tuzân leikâng kan innpumhnâk bulte thu hen dawngh tiang hen na kan umpi mi ruangah, sin lâwm thu sim hen ruang kan sawt Lalpa Jisu min hen kan ngiar asi. Amen. Khawm hui hian kum hau hen. Khawm hui hen kan hlau hen.